कलुआ भैया, लाओ माइक बुका दे, मैं टांग दो, नीक लागी। हाँ, हाँ टप्पू, मैं बुकावत हूँ। आराम से देना, आराम से। अया टप्पू, शाम तक सजावट हुई जाओ चाही, मान लो, मतलब आरती शाम के हो चाही। अरे तुम परेशान ना हो, शाम तक पूरी फिट फाट हुई जाई। कलुआ भैया, एके कलश रखे के? हाँ, हाँ, यहीं रख दे। ओ कलुआ, ले, मैं सब सामान ले आई हूँ पूजा का। अय अम्मा, आ गई का? बहुत कुबेरे आई। अरे दादू, बहुत भीड़ रही है, मैं कहा हमें द्या पहले, हम तुरंत जान, हमें बहुत दूरी जाके, तो बेचारा दीस हमका, तो फिर हम आयन। तो अम्मा, एक ठौ और काम कर दे। अब का तो घट गा? सब तो ले आई हूँ, जौन जौन पर्चा में दीन रहे, तो मैं सब ले आई हूँ। अय अम्मा, सब जने कही देने कि शाम के आरती हो के, सब जने आ जाए मोहल्ला वालो। भक्ति है महारानिया, तो यहाँ को लाज नहीं लागत है। अबे बाजार से घूमत चली आवत हूँ, अब मैं तो मोहल्ला वालन का बुलावे, ता जा मैं ना जाइयो। कलुआ भैया, सही है, अम्मा इतनी दूरी से आई है, तुम यहीं जाओ, सब जने कही आओ, तुम्हारा बात ज्यादा मानत ही। हाँ, फिर तुम सजावट कर दीने, मैं सबका बुलावे जात हूँ, भला? हाँ कलुआ, जा सबको कही आए। भैया बहनिया रह, तुम आ जाया आरती मा। ओ चाची, कहाँ हो? मम्मी, कोई आया है। आवत बूढ़ा। काहे रे सास के, इतना में के खात है तैं? हाँ, मैं इतना सारा खाता हूँ, तुम भी खाते हो इतना? मैं नहीं तो ऐसे ही खाता हूँ। तभी तुम्हारे हाथ पैर पतले हैं, पतलू भैया। सास के, मुँह हाथ पाँव का न देखे, एक थापड़ दइयो ना, सीधा रोवे लगिए। हे मम्मी, इधर आ मम्मी। सास कर हाथ पाँव देखत, देखत नहीं है कौन दिन का शकल सूरत है। कहाँ है कलुआ? अया चाची, झाट बुढ़ा है, इतना बतात है। ये अपने पप्पा का पर है, पप्पा का। चाची, अम्मा बुलाई सी, शाम के आरती पूजा होके तो सब जने आ जाया। हाँ ठीक है, हम आ जाइबे। जल्दी आया, कुबेरे न कीन्या कि देर हुई गई है। आए मैं तो काम कर लूँ, फिर आवत हूँ। आवा जल्दी से, मैं वो सब जने के कहियो। मम्मी, मैं भी चलूंगा। हाँ बेटा, तुम भी चलना। जय माता की सबिता। जय माता की। जय माता की बबीता। जय माता की। आओ, आओ सबिता, सुनाओ का हाल है? आए बबीता, सब ठीक है, तुम बताओ, आज चलियो ना देवी जी के पंडाल मा? हाँ, शाम के चलबे सब जने बढ़िया। और तुम्हार बुआ के का हाल चाल है? आई सबिता, हम तुमका आज ना बताउब, कौनो दिन और शाम के बताउब, जैसे कि अबे जाके माता जी के पंडाल तो देरी हुई जाई है, ठीक है तो बताउब। ठीक है बबीता, चलो फिर तैयार हुई जाई, नहीं तो कुबेरे हुई जाई है। हाँ सबिता, चलो चली। ले टुल्लू, हुई गा पूरा काम। कलुआ कहत रहे शाम तक पूरी सजावट हुई जाओ चाहिए। ले, 1 घंटा मा सजावट कंप्लीट। हाँ भाई, सही है। कलुआ देखात नहीं है, कहाँ चला गया कलुआ? हाँ यार, सही है, पता नहीं कहाँ चला गया। ला देखो तो। कलुआ भैया, ओ कलुआ भैया, कहाँ हो? अरे, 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 कलुआ भैया सोया गया। का करे बेचारे, बहुत काम किए हैं तो बेचारे सो गए थक के मारे। आया तू जगा, शाम में बनी आरती वारती होके। ओ कलुआ भैया, उठा, देखो सब कोऊ आ गा, आरती के समय भी हुई गा। अ यार, सब कोऊ आ गा का? अ यार, का करूँ जाए, थक गया रहा तो सोया गा हूँ। ओ कलुआ, अबे नहीं कोनो आवा, नहीं बुला के लाए का सबका? अय अम्मा, सबका कही आ रहा हूँ, आवत हुई है। आओ, ठीक है, सब इंतजाम हुई गा है। हाँ, सब इंतजाम हुई गया, मैं आवत हूँ, नहा वहा आऊँ। जल्दी आए, वहीं ना घुसा रहे, आरती का समय हुई जाए, भला आरती से पहले आ जाए। मैं तुरंते आवत हूँ, आधा घंटे के अंदर। जय माता की आंटी जी। जय माता की। आओ बिटिया, मैं तुम्हारे यहाँ इंतजार करत रही हूँ, आओ जल्दी से सब जने। आया कलुआ तो बहुत नीक सजावट की सी। सही है दादू कहते, हम कतौ सोचे नहीं रहे हैं, इतना नीक कई ल्यात है। बड़ी अम्मा, शुरू करन आरती। ए थोड़ी सी रुक जा, आवत हुई कलुआ, अभी नहीं तो कभी दस मचा दे कि मोह बगैर आरती कहिया कर लेने आओ। भैया कहती हो बड़ी अम्मा, ले कलुआ आ गा। अम्मा, मैं आ गया। हाँ दादू, बहुत नीक लागत है। चल, अब आरती शुरू तो कर। ही, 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 मम्मी, पतलू आ गया, पतलू भैया। सारे बुढ़वा, शांत रह नहीं तो दांत तोड़ डारूं। मम्मी, मेरे दांत तोड़ने के कहला है। आए दोनों जने शांत रहा, पूजा के ब्यारा हुई गई है। बोला अब यही बात मा, शेरा वाली मैया की जय। जय। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाए भारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती। तेरे भक्त जनों कर माता भीड़ बड़ी है भारी, हाँ भीड़ बड़ी है भारी। दानों दल पर टूट पड़ो माँ करके सिंह सवारी। सौ सौ सिंगों से तू बलशाली, अष्ट भुजाओं वाली, दुखियों के दुख तू है मारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही दुखे गाए भारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती। बोलो माता रानी की जय। जय। बेटिया हरा, अबे कतौ जाया ना, प्रसादी लेते जाया भला। ठीक है आंटी जी, हम प्रसादी लेके जाएंगे। ले आ भैया बहनिया रा, हमार पूजा हुई गे, और तुम प्रसादी ले आ जाया। वीडियो नीक लागे, लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कर दीने। अब जाइत है, अगले वीडियो मा फिर मिलब। जय माता की।